Ana kwagh doo mo cha. Hei. Yesu. Usongo ngu koje. Hei. Mo ma ke doo. Kwagh wa. Zaki Adiabo. Yô. M sugh u za van. Kar tema jira, kar tema jira, tema. Sugh. Ya doo ga. Zaki. Kwagh môm ya wanga, se mba kono yô ko Yesu cii. Doo na mo mba kundu mo yô cha. Pelu. Sugh. Sugh kpishi. Zaki Chua Jembe. M sugh u za van. Iyol kase doo ga. Kwagh môm za iyol ga cii. Ka sha mi, a doo. Sugh. Wan nyi aka mba ya na sule mu wa ve non iko nahan. Sugh kpishi. Manu va ma kena kwagh. Zaki ngu hen ya. Oho. Fatyô doo je, mo va a mi. Ka sha mi, Zaki. Yô vanya va nyôr nya nahan. M za hen yô yoro na. Ungwa, ka sha mi. Ko kam wo se wo je ne. Ava nya je ga. Sugh. Da fele fele. Kai, m sugh ne za van. Zaki Adiabo. Yô. Zaki Chua Jembe. Ora ve to. Ijende yam i yange nam nyinya heen. M tese ne ne. M za sha tar u ore ya. Nenge ne ma kwagh heen u doo ga. M za nôôn sha na ya. I kwagh u ityô na i maa sha Aôndo sha nahan cica cii. I kase sha mi purututu. Ya i tema ken atô ya, ura lu nôôn je kpa i bere taker ga. Lele. Nahan yange m nenge kwagh la doom. Ne kpa, kape ne nam kwagh vough je la. A doom dedoo. Ka sha mi. U kpa ne kase cica. Sha kwagh u Aôndo sha nahan cii. A lu gbimin. Saa tema ker. Aôndo a nôôn je kpa, or kera yevese a yem ken iyou ga. Zaki, u ôr ka sha mi, se ungwa. Zaki, u ôr se ungwa. Doo. Se er er u kaa nahan. M ungwa. Zaki Chua Jembe. Zaki Adiabo. Ah, no, ah, no, se tôô. Ungwa kwagh Zaki wase wa kpa. Ungwa. Nahan se er nena? Zaki Adiabo. Yô. Tô ka er, i er u due tsembelee kpa ka kwagh u nyian ga ga. Een, ka kwagh u nyian ga. Nahan kuma tsô una wase ga. Zaki, kwagh vough. Chua Jembe. Zaki. Zaki Adiabo. Yô. Ijende yam la, er yam za sha na de ke kwagh a ter wam u ya va nenge heen ne erem ne, un di a lu ôron ye. Aha. Aya a wuese de. Aha. Un di shi una tindi loho. M za a ve ne, i denge er una tile nahan vough. La, la. Er ne lu u wam ne nahan. Ka ye ga. Een. Ule a nam icivir je. Ule a nam icivir je. Kai. Doo kura pe. Ora se, Zaki. Sugh kpishi, Zaki. Se za hide ca ca. M ungwa, a doom. Se za hide vidi vidi. A doom. Ya doo. A doom. Aha. Ka nahan. Ni kindi, ka nahan. Ni ambe, ni kindi. Dedoo ha shuka ko ijende yam. Pelu. A va. Zaki. Ne za kuva tere ne kuva wa kin kin dedoo. Dedoo je. Ni ambe un. Ne lu kindi kindi. Zaki se le u ka na bo. Don. Onda se to. Kwagh hita. Zaki. Kasha. Zaki. So. So he su na ba. To igula. To igula ba so ba tuma. No. Tôô ibu va mi fele. Ngwa, fele fele. Tema. Ai. Msugh u, msugh u. Msugh, Zaki. Yam lu ungwan er ku wankiriki wou kwase ne, m va ungwa heen, mnder saa ku. Kape lu vough je la, wankwase la saa ku. Man wankwase miu miu nahan, ka nyi er man a gba saan ku dang nahana? Man angev kpaa m ungwa ga. Ka nyi ere? Zaki, er u ungwa kwagh u ku la nahan, kape lu vough je la. Yange mbi a jande, m gba nôngon a u a jande ne yô, m gba yevese ayem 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 a mliam zwa. Ma wa tam sha angahar, ve nenge a wankwase la gba, man sua awambe. A kpiligh mo iyol man kighir man mough her. Fese mo ayem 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 la sôôn yô, kera kohol un uma ga. Ka tôôn yam nyôron a mi hen ya je la. Nahan maa yam tindin me i kaa or ya kwagh u a er ne. Ka kwagh u yange lu vough je la. Ma nenge, kuma hii u ôron kwagh la, wankwase miu miu nahan, kwagh kpa benden sha zwa a mi ga ne. Ishima ka i vihim ker. Me tema a kwagh u tan ne, kpa maa ka inja er mo a gomom gbar gbar inya. Dem sôron tar man me tema me ôron kwagh ne ato. Ishima i vihim ker kpen kpen. Imba ku ngin nahan ka i er nana, Atula? M fa kpa man ngula van je la. Ne ka me un kpa va. I bee her inya man iwua kpa va dugh kenger. Ka sha mi. Suuda van. Mfe suuda van. Zaki. Mo m nenge wam sha kwagh ne yô, i va a tagbede, a va haa gbende, a pase se u nan imba kwagh ne la. Ku ne ka sha we ku u i fe, ka ku u i gbidin i ga. Kpo. Zaki, mo kpa imba ku ne doom ga. Wankwase miu ngun nahan a gba saan ku nahan, mo kpa saa m nenge kwagh la kôr inya. Ungwa ga. Aluer er i kaa a tagbede a za hana a nenge kwagh la, aluer gba sha mi ga yô, ikpa bua ngôhol sha nge yô. Un yô, ka kor kpôô kpôô atumbu u iyol ye. Nahan a va a ikpa bua, na atumbu se kor, a ku tumbu kor he tsera ca ca. Or nana wua inja kwase ngila nahan la, kwagh na kôr nan nan mough yô, a kua nga nan kpe, fe mo la, Zaki. Ka sha mi a na vough. Se to. A kinga ne ôr hen Pruduti, ne ôr ka a ishima yam vough. Maa ze, Zaki. Na mo a kpe lu je la. U ka wa senge nga kwagh la ga. Wankwase wa gba kpe ku la gbughera. Kôr mo va u la kwagh kwagh. Na dôghôlon a va. Tamber nen igen kpa da va hen. Er se tema ne igen kpa da va mnya. Ka yeghe. Ka yeghe, Zaki. Ki kwagh ne ka na ze ki ne mo apa. Ndu mbu do ka yande kwagh ne a. Ka sha mi, kar ase ken ôr ityô kwagh u ôrom heen ne ve ungwa. Ityô yam i ungwa. Kar ken ôr ase ityô yam kwagh u ôrom heen ne ve ungwa. Kwase ne kaa ner un fa u lu nan wua Kenger yô. Er un fa or u nan wu ku ne yô. We? Injô yam. Zaki. Er we fa or u wu wan, kaa sha kwagh u ku u ze se iyol hen kpishi ne. Zaki, kape lu je la. U fa nana? Yange se mbua. M due tugh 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 tugh, me yem ki, me za ki Cegbe. Me da yam tsuwe u va jiidi iwuhe. M kohol Kenger sha gbenda lu hiden. Nahan lu zunguluu. A kaa er doon un iyol ga, un za ha ortwer Kume, un da ma icigh. Nahan maa ha Cegbe je kpa m lu a nyôr ga je maa, m ungwa mer Kenger saa ku. Nahan m na jighjigh mer ka ortwer Kume yange na un icigh kila ve kpe ye. Matsegh mba ngun nahan yô, ka i er nana? Tula lu ma gbem sha won. Tor mba er orjir ken ijime i nan ze. Ka sha mi. Ma u tindi ma i va a ortwer Kume. Ka sha mi. Ka sha mi, zwa ka ipayolo. Vough, Zaki. I da va a ortwer wa ne kwase icigh la. I va a ortwer Kume. A va ôr kwagh a zwa na. Va a ortwer Kume. Yem ana, da va a ortwer wa ne kwase icigh la. Va a ortwer a ne wa kwase icigh la. Vue mo. Za nen kohol je yô, vam nen a ortwer la hen hegen hegen. Or ne zende se yen, iyange nyi been? Sha se na u se tsough a or ne tege se tar la. A mi nyer je u be. Du ka ma to. Oh, what's up, Blackie? Pani mba za hana? Se mba za ki tsembo me ken to, tindi se se da kôr Kume se va a mi. Kume wan gban u terem ne. Oh, jiri, se ze ye. Er nyi? U kera fe lu na wua wan u Soho, wankwase u a sember kpen nyum ne ga? M kaa je. M kaa je. Ayô, kpa ye shi a da ôr kwagh u ku wan u Soho ne ye ga. Kpei! Yange injô yô ôron yô, ma a da ôr Tor kwagh ne ve ga. Man se tema sha mi ken ya cii. Kpa a ôr yô, to. Nahan de vihin se shighe ga, se soo zan fele fele man se hide. Me de. Wanngôm la a taver kwagh ishima imôm. Aluer ne za yô, bende un ne, ne la ne ka i bende or ga ga. A no, ne undu un ga, ne zua kwagh na na ga. Saa ni er nana, ni gbe ijon. Ma lu a kwagh je, kpa ma ne ne. Er nana na ca ve la, ni zua a mimi. Or la taver, ka u ku we mô. M er ne ne. Di kera tindi sha ashe a zan a eren kwagh kuma ga. Er ne ne, m kaa ne na ga, ni zua a mi ga. M ôôn o. Di kera tindi sha ashe a zan a eren kwagh kuma ga. Ne fa mkposo u da van nen a or man da gbidye or gaa? Shin da imba kwagh ngin han? Zaki, ve gbidye bo. Ka we mu shin a hii gbidyen un ye, ve mo kpaa m dondo ye. Ka pika u su, ka we shi lu a hii gbidyen. Ka we shi u hii gbidyen un a kwagh ga? Ka we shi u hii gbidyen ye. Shi u gema da u gba gbidye wan la hati u la hati. Ka we shi lu u hii gbidyen un ve, u shi lu ve na we mo me di gbidyen ga, u lu wan ga. Inja na na ma mo tindi me. Ve da kôr u va a mi, ve gema da gbidye gbidye u la. Kura tese tindi wa ma ikata. Tindi wa ma ikata wa nanga, Zaki. Nahan i tsaha ve. Wua u va gbidye. Aye. De yo so mo sha, mo sha, mo sha. Mo sha, mo sha. Mba gbidye kwa kwa, mo sha, mo tuma sha. Ngun ka gba tela mo. Kwa ka mo tuma sha. Kuma u pa ma. Mo tuma sha. Ma ka i kwa me. De u va. Ayoo, we kwa, gbidye wa, wua u ka hana huba. De yô so. I wua do, wua, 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 kpa, kpa. De yô so. A kuto u hana? Kuto ka tsaha, tsaha mba mba ne. Ne kwaghbo kwen kwen. Ka pe ka kwa mo la bene la. Zaki. Ka tsaha mba mba ne. Zaki, ka to wam je la ga. Ka ya ne ya. Za ne va u ngu ne go ka mo u de gbida gbida. Ni pe tilo ma ka je ka. Tilo ma ka ka. Ja, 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 fule. Owe pi ke usu. Alwe. Ya mina to kai. Kwa ka ka ba ne da va na or ya ne. Na ka nyi? Bwana, na ka nyi? Zaki. We ka vo. We ka vo. We ka vo. Kwa kana keda vana na uya. Kuja ma ula. Kana gbidye gbidye nan ga. Gbidye or man wua wua ka han i hemba? Gbidye or man wua. Kume, m na we nya yan. Sha ci u m tindi mbayev ve da va a we, ve gema ve da er kwagh ugen a we. Nahan m na we nya yan sha kwagh la. Nahan cii kpaa, a ôr u ijir, aluer lu u er kwaghbo yô, nahan kwaghbo la una za a we. Man aluer tindi kaa er shi gbidye u yô, shi a gbidye u. Man aluer tindi kaa er i wua u yô, mba i kaa yô shi va due we shi wuan je. Aluer tindi kaa er kwagh u u er la, aluer i kaa i zenda u hen tar ne yô, kwagh u bo u er la, kua se zenda u due ityô yase sha, la lu ca. Man aluer shi u ngu a ishô yô, ishô you ia za a we bem bem. Nahan za nen hemen u tôvon. Ka sha mi. Tôvon wen. Ka sha mi. Kume. U ve hen nahan, a pine u kwagh, a lu een yô, kaa wer een, a lu ei yô, kaa wer ei, a lu u fa ga yô, kaa wer u fa ga. Sha ci u kura shighe, u ungwa kpa? Wankwase ken Mbashua, wan u Soho Noov, a kpe, ayange a haa kar ken ijime, nyian iyange sha utar, a za sha ya wou pepe. Een, yange za hen ya wam pepe. Kume, ya u na un icigh. Een, yange m na un icigh. Tile. Kume. Icigh ki yange u na un la, yange lu vue icigh, shin lu zan icigh ye. Man alu vue icigh, yan ya. Aluer yô, lu za icigh u na un yô, ma u shin? Tile, Zaki. U na un icigh. Bera ungwa kpa. Soholo. Uwe kwa bo fa. Ena we kwa tan na. U fa u lu yu kwa toro toro ma ka icigh kpa. Ma ka na ka u tswa yo. Ngba tswa ga awu awa. Ka ki je u tswa yo. Ki due tou je la. Ka ki kwala kpom kpom. Va due na na sha. Uwe kwa bo. Wa shima vihin ke. Wa kwa shima nyi vihin we ke. Due na. Due na. Due na. Zaki. Sha se tôô sha kwagh ne yô, ka kuma ne wankwase cii a ya kpe ye. Kape se tôô se zua mi je la. Kape ne cii ne ôr la ga. Jiri. Jiri. Jere ka ko kuma ne la. Jiri. Ka sha mi. Ka kwa kpa kwa. Ko kuma ye nto ye sa ma ikana je na. Mfo wa ma ika. Mwana Zaki. Imba ngula na tindi ka shen ba kwa na hayi nana. Zaki. Sha kwagh u atindi a ma ika yô, or u a wua or la, aluer ka nomso or yô, man nan vande ngun a tsombor yô, nan kua tsombor u nan cii, man a yem a va da shir a tsombor u or ve wua or her anyom nahan ataankarahar. Man aluer ka kwase, kpa shi nan wua or, kpa nan yem, nan da shir tsombor u nan wua or her la, anyom ataankarahar nan man tsombor u nan cii. Man aluer ka wan nomso u a lu a vande eren kwase ga, a lu hange hange u a lu a kwase, una vôso pegen. Man aluer ka wan kwase kpaa, un di kpaa wua, u yô, una kera shi vôso nom hen tar u a ma ika ga, saa una za nom, una vôso nom pegen ne. Ka kpa la tindi na ka a vough je la. Ka sha mi, tindi la ka a vough. Kpaa ka pe ka. Jiri. Ka kpa lu jiri. Kuma. Akaa yô sha wuhen. Tindi i mo ma se ôron sha wuhen ne, ungwa kwagh u ôron nô. Ka a kure ijir kpa. Kwagh gen u la, nan lu a kwaghôron yô nan ôr. Nan ngu a ma kwaghôron sha kwagh ne? Zaki. M ngu a kwaghôron kpa mba ityô ga. Mo yange m na wan kwase la cii. Lu cii ki wuan or ga. Kpa er a va ya cii, shi a ma cii, man a kur va nyôr ker. A wer war yô, m ngu a kwaghôron ga, m ngu a kwaghôron ga. Ka kwagh u tindi u a ma ika a ôr la, m hemba tindi ga. Nahan mo ka cii kwagh m lu a mi ôron je la, Zaki. Ne ungwa ga. Ka sha mi, Mose, yem. So Zaki. A dughe ambiee? Se mba enen ne? Da kaa nen a kpughto. A za hen ya u soho. Hanma kasua yô, a nenge er kwagh i kaa er kuma er la, kuma kure sha zwa la vough. Ka kwagh m kaa je la. Kwagh u kaa yô, se er tsô. Zaki. Kwagh i wan ôr kwagh m ungwa. Mo m ngu wan ior lu kera shin tse bebe. U lu kera wam ne? Ma i ka ika. Yange lu kera ma wan, man ngu eren iniongo, man sha tindi u a ma ika yô, ayange a wan shon zua nan un iti. Nahan a tindim a iwer ne. Mo m va nan we ye, Zaki. Kwagh u dedoo. Man ka nyi i lu ker? Ka uwegh, man shi ishima, man ikighen, man ake. Sha mi. Wase u tor. Mo u ngohol iwer ne. U ngohol iwer ne yô, u due ake man ishima man ikighen la. U jighjigh mo? Ka sha mi, Zaki. De ka. Nongo a iwer i u er sha ci u ior van inya la kang ngô ga. Zaki, me er er u kaa la. Dugbe, uwegh kura tôndo ku. Na ortar u lu kera. Ortar u lu kera ungwa ga. Ortar u lu kera mough. Una za shin i yôron, una nenge i lu eren kwaghyan la, er ngôôr yum. Ka tor ma ka gba hingir sha pepe nahan. A dia bo ka, a dia bo ka kwagh yina sha na, we tor ma. Ma tsa un ya saa una za hen i yôron iwer keng, ka una de yôô iwer iyol na. Tsa za ki kera mo ga, ma u pine, ka una fe ye ga. Tor ka kôr u a ishima ma ka gba lun fue fue fue, kai. Nahan we, u de tôndo inyaregh ya, na ortar u mbashuwa, na shi kwagh gen la na. Ungwa ga. Kwagh u tor u ungwa mwe ga. Ungwa. Or du Zaki. Gbe kape ya vough u m kaa nahan la. Ya sha mi. To, Zaki ya me za yôô iwer. Ta, fure fure. Zaki, kwagh ne yuhwa. Nahan ta mo. Kwagh ngu ke. Kwagh vough ne m kaa u nahan. Yem a iveren man ishughun, hingir a kirikira ngwa ka. Zaki, m ngu a mwe lo. Kaa nahan vough. Iveren ne a ma ika i lu sha na. U tuma hen doo doo man u va mough u ndii hen uyem ne. M za pe kasev ve lu yôron iwer la. Kpo u den nana? Ma me de ôr ve yô, u la ngu gban kpishi nan ve nôngo, ve er kwaghyan fir fir. Kai. Mo we tugh u nô, fatyô u mteti ndi u gom u za iyol you er Zaki. Zaki, Zaki, kwagh u shima ga. Zaki, mo a kaa gen nga yam, ye gbu gusu ga, ma kam ningir nan ga, a da du gbu gusu, m ka me ere ma ior ga. Zaki a lu dugwe gema u yila mo, ka u a za hen pe kasev ve yôron hingir cii. A dugwe yam, kaa nen penda ityough tor, a va a kwaghyan hegen i kure, ityô i ya gbong. Ura u man, a shi a je kwagh kpa a lu a tsa kwagh la van ka gbenda shin. Zaki, Zaki, mo ngu tôô kwaghyan iyol you je. Zaki, mo, Zaki, kôr u. Mo, ijen kôr u. Kwaghyan ga, ijen kôr u ya, a kaa kwaghyan na ôngo mbala u sha mi ga. Tor u, tor u a ishima ga. Fa iji ka sôse. Ne va lu sôse, kuma tor u takera, u va sase kwaghyan. Ba de ne mo tsa ga. Tuma m iyol ne u la u ba. Pepe a kôr kwaghyan a doo ashe ga, u tema inya na tôô kwaghyan a ver ôngo mbala u ne civir tor. Ngula kpa ka atindi a Amerika, a ôr shin ka nana? Ka atindi a Amerika ga a doo u tor la er nahana? Zaki, ka nahan ga ga. Ku tindi mba kwase ya tôô kwaghyan a ver u hikum civir lu. U tor mo, u tôô kwagh, zôn mo lo mo, haa kwagh mo lo ve hikum yo we. Ya, ishima ya. Tôô kwaghyan ne, ve tôô, ve mban kpaa. Ne va tôô. Ere va, tôô kwaghyan ve mban. Zaki, ba da tsa ga. Ba da tsa ga yô ba ya. Paul William. Zaki. Zaki, man ôn kasev wou mba ne ne, akondo a ve wuhe iyol a mi ne, a lu dinde ne, ka akondo ase a ityô i Tiv ne je, ya Amerika. Ei. Akondo la ka ijende yam i sha tar u kera. Ka un yange nam akondo la ye. Ka u a bee kpa ma m tese ne. I nenge, gema nen ashe nenge, i ngir nen ne kpa. Ka sha la yange nam m va a mi ye. Ka u a bee kpa ma m tese ne, u nenge i lu kposo akondo ase ne ga. Ka ma i doo ashe. Yange nam akondo ne kpee, m va na ôn kasev mba ne. Ityô yam hen je kpa mbagenev kpa m na ve. U nenge mbagenev kpa a mi ya, ka mo m ne ve ye. Kai. Ka akondo a sha la, ka. Ka ku u wona ka hu u kpô kpô. Wona ka e ku a we wange. Ijende yam ngula. Zaki u yange da nenge ko due tsembelee ha ji na la. Shen mo ne je me. Yam za sha na, yam da nenge ye due to na tsembelee. Sha Aôndo sha la na ici. Je ka kwagh Aôndo a nôôn je ka ipele ki a ta ga ne. U seer sha akaa a orya wam a ôr u ne heen ne ne ya ga. Ka u seer mbua a ya, u tôô ikyav da kese mngerem, u va haan iyol yam i myôron la. Shi u dum tuhen, u ker usu. U jir mo mngerem, ma mo ôô ashe ya. M ôr u wou kua mbayev cii, se ôô iyol. Kua orya wam cii, sha ci u m fa kwagh u yan kenger wam a er a mo ya. Nahan ku u eren akaa la vough vough, man shi u er ahumbe nahan kpaa, wan kwagh ne. Ku u er a mo tsa mbu u due a mo, ka mo mbu a hungul mo ga, man de tso u nenge kwagh. Me er kwagh sha won, u kera tôôn uma ga. Mo va a we, we la mo ne. Se nenge ikyambe ia za baa ya. De, ka kwagh ga. Mo er u ican, mo er u ican, akaa yan kenger eren ga, kpa ku wou er heen. Wan wam mo ngu benden kwagh mo ma ve ga. Hanma kwagh ku eren hen ya ne, u bulan kpôr kpôr. Bulan kpôr kpôr, benden uwegh sha ishima. Kwagh la vihin, man ku una hungul mo ga, kera iyange a uma wam cii. Wan kwagh ne. Ah, mama, u masen cii je u ôr kwagh, u hungul kwagh u man a er kpôr kpôr nahan u ôr ga cii. U ôron masen, ka nyi? U a wuan, u kumen man u wan cia, u a tsô la ve a fa ker. Ya, ya, i gba wan lu hen kwase ya ca ga. Yo esen kpa kôn i lu na esen se yo ker. Kape i lu vough je la. Nenge kuma. Aluer tindi u Amerika una ne ian er mo ngu ôr, kpa ma m woo, sha ci u ma i hemba lun mo a inja, sha ci u nyuun kwase kenger, hia imur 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 nahan, man u wun. Ishima i vihim ker, kpa tindi u Amerika gema nan ian la ga. Na u lu hen ya ne ya, man i noo er hanma kwagh u hen ya ne wou u er ya, ku u eren vindi vindi, ya ishima u yôhôl mo ha kwagh ne, ha kwagh wou, môm môm ngu ga. Ishima i vihim ker pe. Mo a ma wan u Amerika, hen tar u Amerika nahan. U kenger mo, m ngu jereegho. Ngu a ikyor ne jim jim, u penda sha. Ka nyi kwagh jimi? Ma u hie hii, u ya kai, ka u a wuan wan ga, u ya kai, u hie hii ican ne. Kaa se yen. Aya wam, we lumun ya, kwagh u kôr wan kwase ne ne, ka kwagh kpôr kpôr. Nahan saa haan icigh, ma m da er icigh, ma m va haan, ga se mbua a doo ga, na vôô kpishi, a ci u kwagh a er na, a haan icigh fese ga, u va zenda u kera kôr ga, aya wam. We lumun ya, a lu m da er icigh m va haan ya. Ka sha, na er icigh u va haan, u shi u soo wuan shi wuan wan kwase ne. Me kera lumun ma haan vuo icigh shi a ya kpe ga, me lumun kwagh la a we ga. Ei, u vande wuan mo wan ga? Ka icigh ki yan kpen ga. Mo fatyô u lumun kwagh la ga, de. Lumun kwagh la ga. I nga hii u la pila shi a tsenga a haa ga, me lumun me shi ere. Un ti tse ya me lumun ga. Yem a kwagh wou. Ngô mo, ya mo u doon man a shi, man ka u haan un icigh kin, kpa shi man se nenge ga. Ee, man ne sôron mo a ono angev ga o. Nahan mo m lumun kwagh la ga, za kaa ortwer kpindi. Kpe pepe a va haa wankwase ne icigh. Shi er a nahan, a la ga tee na kwagh una hide heregh. Mo me fatyô u lumun me shi kimbi haan mo icigh ki, di u me ki wuan mo or la ga. Mo za. Kpa hide va tom anya. Tu kpa yile, me za iyol yam. A sha mi. Ayo. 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 Ai. So, kwagh sina yange mo kwagh sina saa una haa agbugba, na sôr kwagh, na haa agbugba. Gayô taver. Or una haa agbugba ke kwagh sôron ya. Ke kwagh sôron jim jim ya. Na sôron kwagh hana ye. Saa una haa agbugba. Na ka hama. Or hen a zua a nana? Man ka han me zua a or? Ngise bua nor lu uma ya, a haa icigh ken tsembelee kpa hegen nahan, er a kera lu uma ga ya, saa cimbi hen Ikurav. Una sôr kwagh la ye. Ye, kwagh ne gba shi, kwagh ne kom mo ve. Wan da ji huwa, m ya kwagh a ou ga, m gba kwagh a ou kpaa ga. Mba m nenge or kwagh, mba m nenge ken jijingi. Wan da ji, kwagh er ga. Kai. Nahan mo za ha Zaki. Ah, mo u tamber mo. Man se zan imôngo. Ah, tesen. Baba. Ngô kpa mo ya, nenge hawa ngô. Me za man me hide, me za ha Zaki man me hide. Ka sha mi, baba. Kwagh môm u eren wan ngô ga. Kwagh môm a er ga. Ngohol icigh kin, za na wankwase la, na wanngô a ma, u ungwa? A sha mi. Aluer u na un icigh kin a ma ga, na ngôôr kpen ga. De ne jighjigh sha kwagh u i ôr er mo m wua wanngô Kenger la ga. Kwagh la ka kwagh u mimi ga. M ngu or u wuan or ga. M wua or ga. Nahan za na wanngô icigh kin fese. De nan or nan nengen ga. Shi mtelo a za sha Zaki. Za na un. Er nahan haa un ken zwa nan ma je, kwagh la na yôhôl. Ungwa. Za, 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 za. Baba. Baba. Mama! Baba. Mama! Sember ngula me! Sember ngula me ne? U Sember u. Dada, dunda te na tyo ba. Mo sha wan wan kai. Ne nenge or u yange wua wan u anmgbian u baba wase la ngula van hen la, nahan se yer nen, u la ka u mbatsav. U la se yer nen, mo ya u la ga. U la ka ifer u se yer nen. De ta u mbatsav iwen. U ta u la iwen una fa u. U mbatsav u tôôn iwen je una fa u. U ne we tôôn mbatsav mba nengen tetan ga ka tugh tseegh. Una tôôn u. Sember ye. Mama u nder ve. Sember. U nder ve ga? A tesen ye. M nder ve, ngu ken iyol. Ka a tema nyi, wan wam? Nder nyian nena, wan wam? Kwagh er ga. Iyol er nena? Kwagh er ga. Kwagh môm kpaa er ga, wan wam. Ishima kpen nyian mba kor wan a mo. Or ya wan kpa ya or kwagh ga, mo kpa m ya or kwagh ga. Nahan ka nyi jimi, kwagh môm a er or ga, wan wam. Kwagh môm tsô kpa ngu eren we ga. Ishima kpen nyian ve. Kwagh môm ga. Mama u nder ve? M nder tsa, wan wam. Man u za hana? M za shin wa. U za er nyi? M za kile kwagh. Man Kuma za hana? Kaa hide. Kuma za hana ve u za u lu kilen kwagh? M kera soo mer Kuma a kilen kwagh ga. Ôron kwagh yô, ka han ma shighe je i de hii? U vande kilen kwagh iyol you? Nahan ku se si henen akaa ne eren ga, nahan iyange i se lu noo yô, Kuma a za eren se akaa la? Ka nahan ker we u kuma nom, ker u vese bodo bodo man u henen ken ishima you we u kuma nom ye? Ee. Iyange môm m kera soo u ungwan kwagh la ga. Mama, ka nyi kwagh se fe u eren ga? Ehe. Pine un. Ken sule kpa se fa u huran. Pine un. Ka nyi kwagh se kanen ishor a mi? Ka wan ngô, a hemba fan a mo. Pine un. Kape yange se eren je la. Yange ne eren akaa ne iyol yen kpa hegen ne a tindi. Or er, Kuma a eren mo akaa ne. A eren ifer a wan je ga, kwagh hungul mo ga. Kwagh la vihi, ku na kile kwagh zan zan, hanma kwagh ngu eren hegen ne. Mama, nahan u na jighjigh wer ka Kuma a wua Kenger ye? Cir ityô mo. Tuma la fere fere. Wua kwagh la, ter u ungwa ya ga. Una wua u. M soo u ungwan kwagh la ga. Sember, ngohol akondo ne. Za na Kuma, za na Kuma kile akondo la. Me Kuma kwagh de. Za na akondo a kpa yile, me tôô a kpa me seer sha mi. Oh, tôô. A tôô kpa la tôô seer sha mi. Kwagh ou cii, za na Kuma. A kile. Mama, Kuma ngu ga. Akondo na kpa nga ga, kwagh na môm môm kpa ngu her ga. U Kuma la? M kera ngu nengen a kwagh a Kuma ga. Wan Dagi. Nenge, nenge u tindi unu. Ya wou nder ve? Ah, wan Dagi. Ah, so, u nder nena? Ee, nder vihim ga. Kai, kwagh u Kuma la zam yô, ka kwagh. Kuma er nyi? Kai, mba kera nengen a Kuma ga, Kuma tindi mba ye ka. Nenge a na ga. Wu? Tindi unu. Kuma. Sember, moto a va na ku a za sha Zaki. Ga yô ka tindi wa ma kya, ya ka kwa. Mba na ma mba na ku a Dagi ga. Wea za ha Biam. Kpash, we shi una tôô, a za tser a yem, ase shi una tôô mama na. U nengen ken mnger man ku won cii, u fa er m er kwaghbo ga yô. Kpa zum u mimi ku na tindi yum yô, er sha u ka na ya ican, zan zan je shighe den kusa na ape. M due nen u yen, u gba i keren. Me tser ifi ne yen sha, ka ve u sha iwo sha la. Ka mnder u me u gen, maa er ma kwaghbo yô, ma wanger ne. Nahan m due ku sha ne sha. Mbe kaan ki kpa ne kaan, namba kua ga. Aduer ne, i va ne yen, ve pine kaa ki kpa ne ga. Aôndo u ya. M sugh ne mba ne watch video ne cii. Za nen hemen u watch Mdooter TV. Film wase ka vi wa kwagh, shi vi na ityesen hen mbayev mba kiriki man mbaganden. Like video ne, shi wea vande subscribe ga yô, subscribe. Shi kighir uwegh hen imemegh ki la, sha er hanma shighe u i er video he cii, u lu or u hiihii u a vande tindi we a mi.